आगे के करिया अक ताऊ किसे दूसरे गाम में तै भैंस लेके आया। इब्बे यो ताऊ आया था, इसने देख के यो बात याद आई है। तो पहला साधन तो थे नी, तो पैदल ल्याया करते। हाईवे पै पुलिस आळे नै डाट लिया ताऊ, अर ताऊ ताई बोल्या, "ओए, गाड़ी के कागज दिखा।" ताऊ अनपढ़ था, डरै बी था, तो बोल्या, "जी, कागज तै कोन्या।" तो बोल्या, "फेर न्यू नी जाण देंगे।" तो वो ताऊ बोल्या के पहले भैंसां के पट्टे बणाया करते, जिसमें लिख्या करते कि भैंस का रंग किसा है, रूप किसा है। तो ताऊ बोल्या, "जी, कागज तै कोन्या, यो पट्टा सै, यो रख ल्यो, कागज दे जाऊंगा अर पट्टा ले जाऊंगा।" अब ताऊ नै वो पट्टा किस में चाहे था, ताऊ चल्या गया। अब उस्से रात उस पुलिस आले की छोरी का ब्याह था, तो वो पट्टा अर लगन एक ही जगह धर दिया। दोनों के कलर सेम हो गए, दोनों किताब एक सी कलर की थी। श्याम नै लगन का टेम होया, तो उस पट्टे नै ठा लेगे अर ले जाकै पंडित जी धोरै दे देगे अर बोले, "ओ पंडित जी, लगन पढ़ो।" तो पंडित जी लगन पढ़ने लागे। बोला, "जी, रंग काला।" बोले, "हैं, काला तो नहीं था?" "अरे," बोले, "होगी, होगी, बीमार शेमार पड़ गया होगा थोड़ा बहुत सांवला।" बोला, "काले सींग।" बोले, "ओए।" "अरे," बोला, "घणे ही कोर्स चाल रहे हैं, मेबी ये कोई सा कर रही होगी।" बोला, "माथे फूल।" बोले, "हैं?" "अरे," बोला, "घणे ही ज्वेलरी सेट चाल रहे हैं, कोई सा ले री होगी।" बोल्या, "काळी पूंछ।" बोले, "पूंछ भी होण लाग्गी।" "अरे," बोल्या, "लंबी चोटी।" बोल्या, "6 महीने आग्गा की।" बोले, "ओ पंडत, सारी बात चाल जाएगी, पर यो नी चालै के?"